Anhte sara hte anhte salang du ni, salang labang ni hte anhte hpung daw sa re, shanhte masum hpe ma hpe chyeju dum ai lam shawng tsun mayu ai. Anhte shawng nnan hpung na shanglawm shingjawng na kanu num ni marai 10 re ai. Anhte nambat 1 hku na shawng tsun na gaw, anhte kanu kana Jan Hpauyu Hkawn Htoi re ai. Shi na hti sharai mawa hpe anhte ni asim sha di na anhte jawm madat hkam la ga. Ngwi pyaw ai kanu nhtoi re u ga law. Kawp tingnyang hte tengman ai tara agyi ni, dai ni du sa wa ai nu wa hpu nau hpung sha ni yawng hte hpe ngai Jan Hpauyu Hkawn Htoi hku nna shawng nna hkungga jaw dat nngai law. Ngai dai ni shanglawm shingjawng na Chyum laika gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 8 du hkra re. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 8. Ngai gaw masha a ga hte lamu kasa ni a ga amyu myu hpe chye tsun rai timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, mahku rawng ai sumseng hte ngoi gara ai shupsheng sha ngai tai nga nngai. Ngai myihtoi chye htoi ai hte, sung ai ga yawng mayawng, chye chyang ai lam amyu myu hkum nga ai hte, bum hpe kasit lu hkra re ai makam masham rawng timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, ngai hpa n rai nga nngai. Nye a arai ni yawng hte hpe ngai gam kau nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu ap kau rai timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, hpa akyu nga na n rai. Tsawra ai myit gaw galu kaba nga ai, sumnung shingdi nga ai. Tsawra ai myit gaw manawng masham n nga ai, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai. Nse nsa n galaw ai, tinang a akyu n tam ai, singpawt lat hte n nga ai, mara n tam nga ai, n ding n man ai hta n kabu ai sha, dai teng man ai hte rau kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkam mana nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai hte, yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai. Tsawra ai myit gaw galoi mung htak chye na n rai. Myihtoi chye htoi ai lam rai yang gaw, hkoi mat na ra ai. Ga amyu myu chye tsun ai lam rai yang gaw, sit mat na ra ai. Chye chyang ai lam rai yang gaw, hkoi mat na ra ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 8 du hkra re. Madat hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.